चल फिर तू अपने यह भाई का इज्जत से हमरे घर से निकाल दियो। जहिया से हमरे घर मा आए ससुर, हमरे ऊपर सनिचर के साढ़े साती लाग गए। सार हमार कच्छा चोराए के पहिर लिए, हमार सेंट मार लिए, हमार पाउडर लगाए लिए, हमरे मोटरसाइकिल मा से पेट्रोल निकाल के सार अपने गाड़ी मा डाल के दिना भर घूमत है। कौने ड्यूटी पे जात है सार? हैं? दुई कौड़ी के महान, यका इज्जत से हमरे घर से निकाल दियो का, बताई देत है कि तौ ई सार रही हमरे घर मा कि तौ हमही रहब। कहेन अपने बहिन का बुलाए लियो, एक गिलास पानी दियो का, तौ तू नहीं बुलाए पायू, यन्हई ससुर का बुलाए ले, हियाँ आइके हमार खोपड़ी खात है बिना मतलब का। ए, लिमिट में रहा बताइत, हमरे भाई का यक्कौ शब्द जो तू बोल दियो ना, जबान खींच के तोहार हाथ में धइ दिया। चोर उचक्का कहत हिम्मत ना किहौ। बताओ, ओकरे कच्छा नाई है, इनका कच्छा चोराए के पहिर लिया। सेंट, साबुन, तेल, जे रिश्तेदार आवत है, अपने घर से बांध के लेके आवत है? सेंट, साबुन, तेल घर ही लगावत है, ठीक है? इज्जत से बस बताई देत है। जब सुख से रहे कोई घर मा, तब प्रेम से रहो। हमरे भाई का यक्कौ शब्द आज के बाद बोल दियो ना, तब तोहार ऐसी तैसी कइ डारब हम। अरे फिर वह जबरदस्ती, कही त सार, तीन कच्छा हम लाए बाटेन पिछले 15 रोज मा। ई हियाँ करत का है 15 रोज से आखिर, हाँ? यका रवाना करो, जवन चाहत होय सब 200, 500 और दइ दिए। मने मोटरसाइकिलिया में हमरे हम एक दाईं 200 तेल डराइत है, तब पाँच दाईं बजारी जाइत है। पिछले तीन दाईं से हम जाइत है, आधी रास्ता नाहीं पहुँच पाइत है, सार तेलवा चोरावत है, कही तो है। सेंट हमार लगाइ ले है ससुर, देखो फटही बनियाइन हम पहिरे घूमी त हमार नई बनियाइन सार, देखो के साँटे घूमत बाय। हाँ, ये सार होत है, सारे चोरकट। पता नहीं कौने का बताई दे, बस यन्हई खेदिन दियो घर से। खेदिन दियो, यही भलमनता है, बताई देत है का। नाहीं जीजा, कच्छवा हमार फाट गए रहा, बैठत रहन तब बिलगात रहा कुल लंगे से, यही नाते तोहार कच्छवा पहिर लेन जीजा। रिसिहा न परो जीजा, रिसिहा नाहीं परेक चाही। गर्मी के दिन है, ढेर रिस किहे से तबीयत खराब होइ जात है जीजा। तैं हमरे घर से भाग जा सारे, हमार तबीयत अपने मने ठीक होइ जाई, जवन लिहिस तवन लइ जा, कौनो बात नाहीं। बताओ सारे कि यस ससुरारी मिली है, सारे दहेज दियत के उनका नानी मर गई, दहेज में एक ठो खरस्टक हमरे जीव का भेज दिहिन सार है, हमरे मूड़े तांडव करता है, हैं? अरे झंझटी भइया, तू पुरान कहावती हौ नाहीं समझत हौ। सारी खुदाई एक तरफ, जोरू का भाई एक तरफ। जाने हौ भइया, सार बहुत कीमती चीज होत है, उन्हे संभाल के रखौ, यह मेर नाहीं बेइज्जती करेक चाही भइया। बात समझते नाई हो तू कुछ। अरे काका, ई सार जीव के जहमत, बताओ, हमार कच्छा सार चोराए के पहिर लिए, बनियाइन पहिर लिए, सेंट साबुन तेल कुल लगाओ, गड़िया मा के पेट्रोलवा चोराए के सार दिना भर घूमत हई, जाए के जुल्फी रखाए सारे। ई जान लियो, जहिया से हमरे कुंडली में घुसा है, तहिया से हमार यक्कौ चिजिया नीक नाई निकरत। यका कौनो मेर हमार पीछा छुड़ा दो तोहरे सब मिलके। उ सब कहावत वहावत गए तेल बेचे। एक दिन, दुई दिन खातिर नीक लागत है कि यहीं टिक जाओ ससुर, ना दिन मा चैन, ना रात मा सुकून, खरस्टक नाई चाहिए हम्मे। रतिया रतिया भर सार सोते नाई, बैठी मोबाइलिया मा, यहाँ पता नाई मोबाइलिया सार चलावत है कि हमार रखवाली करत है, का कह दे यका सारे कही हम। नाहीं हो झंझटी, जैसे रतिया भर मोबाइल चलावत है, अगर रतिया में नाई सोवत होवत, तब आपन दिना मा तोहार काम होइ जावा करी। कहते तो बाटे हो अबहीं कि दिना भर घूमते रहत है, तब जब घूमे घामे तब आपन तू जवन तोहार इच्छा कहे तवन करो। यस है कि जैसे सार हो भइया, सारे के बहुत कदर करेक चाही, बात का समझौ तू। जाने जौन अबहीं काका कहिन है, सारी खुदाई एक तरफ, जोरू का भाई एक तरफ, माने मोहाइक परी तोहे। तोहार मना कही तब माने मोहाइक परी, और ना मना कही तो चाहे ऊपर उछाए, लेकिन ओका कई डारेक परी भइया। मने देखत हवा बाबा कस बौरान बाटे, हाँ? इनके घर मा जब हम्मे दू जने छोड़ के तीसरा परानी हइये नाई है, गाय गोरू छोड़ के, यही नाते एक ठो अपने भाई के हम बुला लिहन कि आई आपन यहीं पढ़ी लिखी, थोरे मुँह के बोलार रही, उहौ इनके मूड़े पर बैठ गया है कर, आँखी में इनके खरके लाग, इनका यस बुद्धि भरिष्ट होइ गए बाय। उ सार नाई खरकत, ओकर करनिया खरकत है अँखिया मा। कहित है चुप होइ जाओ, नाई तो अब्बे न जानी काव कइ डारब। जब पित कोप लाग गए, तब पता नाई है हम कि काव कर बैठब महान। यन्हई तू खाली रवाना कर दे इहाँ से बस। जवन यन का बर विदाई, जवन कुछ ये चाहत होए, कुल यन्हई दइ दिया। यन्हई इहाँ से खाली विदा कर द्यो बस। ना, ना, झंझटी, ई गलत बात है, गलत बात है। मेहमान के बेइज्जती नाई करे चाहिए, इतना तू जान लियो, ठीक है? भइया खर्चू, तू मतलब जैसे कच्छा वच्छा के कह दिए के रहा तुहैं कि कच्छवा लाय के दे दियो, उनही कच्छवा काहे तू साँट लिहो? उनका कच्छा बनियाइन नाई साँटेक रहा, तुहैं कह दिए चाही, जवन कमी कसर होए, जान्यो? यका कुल किहे थोड़े बात खराब होत है। अब नहात रहन, वहीं फैलावा रहा, तब कहाँ तक हम तौलिया लपेटे घूमी? यही नाते उहे उतार के पहिर लिहन, तब ओका खातिर यतना बवाल काटे बाटे ये, कुछ समझे में नहीं आवत हमरे। अबहीं हम पूरा गर्मी छुट्टी कहूँ जाब ना, एका बताए देइत है, चाहे जवन कइ डारो तोरे लोग। हमहीं छोड़ के चला जाइत है सारे घर, हमहीं छोड़ के चला जाइत है, तैं रहु टंगरी फैलाए के पूरा अपन मौज कर गर्मी भर, हमहीं चला जाइत है, वही महियाँ गनीमत है। नाहीं हो झंझटी भइया, चिलरी के दुखे कथरी नाहीं छोड़ेक चाही। अरे आए बाटे, कहत हैं गर्मी क छुट्टी भर रहेक है, तौ गर्मिया भर तुहीं बर्दाश्त कइ लियो आपन, जैसे छुट्टिया समाप्त होई तैसे आपन चला जइहैं।